ହେଲୋ ଗାଇସ୍, ଆଜି ମୁଇଁ ପନିର୍ ବନାମି। ଘରର୍ ଗାଈର, କିଣି ନି ଆନବାର୍ ଗୁରସ୍। ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ହେଟା ଘି ତ ବନାସି ତ ସର୍ ଘିଚି ଦେସି। ଆଉ ଲେମ୍ବୁ ଦୁଇଟା ଦେଇଥିନି, ହେଥି ପାଏନ୍, ଯେତେ ଲେମ୍ବୁ ଦେଇଥିନି, ପାଏନ୍ ବି ହେତେ ମିଶେଇଥିନି। ଆଉ ଗୁରସ୍ ଯେତେବେଲେ ଡବକୁଲା ନା, ହେତେବେଲେ ଦେନି। କାଣା କି ଦେଇକରି ଘାଣ୍ଟିଲେ ଯାକ ବି, ଘାଣ୍ଟୁଥିଲେ ଯାକ, ନାଇଁ ତ ଭଲ୍ ନାଇଁ ହୁଏ। ଆଉ ଆଜି ମୁଇଁ ଲେମ୍ବୁ ଦିଆ ହେଇଥିସି ନା, ତ ଖଟାପନ୍ ଜାଦା ଥିସି। ତ ମୁଇଁ ଫ୍ରିଜରେ ପାଏନ୍ ରଖିଥିନି, ଆଉ ଇଟା ଥଣ୍ଡା ପାଏନ୍ ଏଖା ଧୁଇକରି ଦଉଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଭଲସେ ପ୍ଲେଟ୍ ଦେଇକରି ରଖଲେ ନା, ଗୁଟେ ଓଜନ୍ ସାମାନ୍ ଯେନ୍ଟା ଗୁଟେ ଦେଇକରି ବଢ଼ିଆ ହେସି। ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା ମୋର୍ ପନିର୍, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଇ ପନିର୍ ପାଏନ୍ ନା ନି ଫିକିବେ, ରଖିଥିବେ। ପନିର୍ ପାଏନ୍ ଥି ବି ଦହି ବି ବନେଇ ହେସି, ଆଉ ପନିର୍ ବି ବନେଇ ହେସି। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ଫିକିବେ, ମୁଇଁ ରଖିଥିସି। ବାକି ମୁଇଁ ଇନ ନେଇ ଥେଇ ତ ଲେମ୍ବୁ ଦେଇଥିନି। ଏବେ ଇଟା ଛାନୁଛେଁ। ଛାନଲା ପରେ ମୁଇଁ ହଲ୍ଦି ପାଏନ୍ ଥି ପକାସି, ଗରମ୍ ପାଏନ୍। ସାଧା ନି ଦିଏଁ, ଗରମ୍ ପାଏନ୍ରେ ଦେଲେ ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ସଫ୍ଟ ବି କର୍ସି ଆଉ ଟିକେ ମତେ ବେଶୀ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। କାଏଁଯେ ନା ତେଲ୍ ଅଂଶ ବି ପଲେଇ ଯାଏସି ଛାନଲାଟା, ତେଲ୍ ବି ତ ବେଶୀ ଖାଏଲେ ଭଲ୍ ନିସେ। ଆଉ ଇନ ମୁଇଁ ପନିର୍ ଏବେ ଛାନି ସାରମି, ଆଲୁକେ ବି ଛାନମି, ଆଲୁ ପନିର୍ ଚନାକେ ରାନ୍ଧମା। ଯାହା ଯାହାକେ ମୋର୍ ପନିର୍ ବନାବାରଟା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା, ଲାଇକ୍ କରବେ, କମେଣ୍ଟ କରବେ ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ। ଦେଖୁନ୍, ହେନ ଟିକେ ପାଏନ୍ ଥଣ୍ଡା ହେଇଯାଇଥିଲା ତ ଟିକେ ଆର୍ ଟିକେ ଗରମ୍ କରିଦେସି ବେନି ଆର୍ କରି କରି ବସ୍ ଦେଇଦେନି। ଆଉ ଖାଲି ତ ଇଟା ରାନ୍ଧସି ବେଲେ ନି ହୁଏ, ଛୁଆମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି ସିଆଡ଼େ ବି ରାନ୍ଧୁଥିନି ଆଉ ଇଆଡ଼େ ବି ପନିର୍ ବନଉଥିନି। ମତେ ପନିର୍ ତ ବହୁତ୍ ପସନ୍ଦ। ତମକୁ ମନକୁ ପସନ୍ଦ ବେଲେ କମେଣ୍ଟ କରବେ, ଯାହା ଯାହାକେ ପସନ୍ଦ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ପିଆଜ୍ ଦେଇଦେନି, ଆଉ ସୁର୍ଷୋ, ପିଆଜ୍ ସବୁ ଦେଇକରି ମସଲାକେ ଦେମି। ତାପରେ ହଲ୍ଦି ଦେଇଦେବି। ମସଲା ରେଡ଼ି ହେଇଗଲେ, ପୁରା କଷି ଦେଇ ସାରିଲା, ଟମାଟର୍ ଦେମା। ମୁଇଁ ତ ବେଶୀ ମିର୍ଚା ଗୁଣ୍ଡ ୟୁଜ୍ ନାଇଁ କରେ, ଇନ ନାଇଁ ଦିଏଁ, ବାଟଲାରେ ଦେଇଥିନି। ଆଉ ସିଆଡ଼େ ଏଟା ପନିର୍ ନି ବସାବାର୍, ସିଆଡ଼େ ଦାଏଲ୍ ବସେଇଛେଁ। ନାଇଁ ତ ପନିର୍ ତ ଅଲଗା ଠାନେ ପାଏନ୍ ଖସରେଇ ଦେନି। ଦାଏଲ୍ ଡେକ୍ଚିରେ ବସେଇଛେଁ। କାଣା ଡେକ୍ଚିରଟା ବେଶୀ ପସନ୍ଦ କରସନ୍, କୁକର୍ର ପସନ୍ଦ ନାଇଁ କରନ୍ ବେଲେ ହାଡ଼େ ଦାଏଲ୍ ବସେଇଛେଁ, ଆଉ ଇଆଡ଼େ ପନିର୍ ବନଉଛେଁ। ପନିର୍ ରେଡ଼ି ହେଇଯିବା ଏବେ, ତ ରୁଟି ବନାମି। ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା ଦେଖୁନ୍। ବାଏ ବାଏ।